Chavâta chata, he liata chao ta vaw reipa khei vâ châ cha, vaw reipa khei vâ châ cha. Chariah a dua na kô liata, nâ zy thâ kei na ma chi. Revolution ma tao liata nâ zy thâ kei na ma chi. A vaw rei khawh, Mara CDF cha, a chhâna taihta ma fi aw. A thu na to ta, chai zo a cha bâ ta, le mei chi a chi ta, a thu na to ta, a za phi chi vâ, chao pho cha pa ta, phu pao cha cha pa ta, a chhâna taih ma fi aw. Mene ku ta pari patu khei pi. Mene ku ta pari patu tera pi. Keimo ma ku ta ma seo. Keimo ma ku ta lai ta ma seo. Mene a bau cha pi. A bau cha pi keimo cha. Mi ao hla bau cha pi. A pakha na khazai ma bau cha. Keimo ta ta ma fi aw. He liata ma u no no cha vâ, CNA a ha cha, si si rei ke ma cha ba. Si si rei ke za cha pa ta, si si rei ke su to ta. A pai liata ao ta, a pen ta tla liata ao ta, Mara cha pa ta, Mara CDF ama cha. Cha chô liata vaw fia pa ta, a chhâna tai fi aw, keimo cha. Chhâna tai fi aw. Mara CDF nama tha chi kha se. A chhâna tai fi aw, ma thi ke ma si ke. Ma fi ka lao. Bi ma ka chi vâ, ma fi ka lao. Ama chariah cha mai ko ma dua. A hao pa thli na him pi. Ama chariah cha vâ cha ma dua. A ra li ta kho vâ cha pho cha ma pa pu. Ra sei la ta khatlu cha ta ma CDF Mara no. Khatlu cha ta Mara sei la ta mia di cha kai ta pan hai de ba. Keimo cha ta ra sei la no. Khatlu cha mia di cha kai, pan hai de ba. A hlung pi mia bu. Tla le ze li le ta, ama va sa na ra au khu ve. Ama nge mia chi na ra au khu ve. Ta ka him pi ta ra au khu ve. NUG a pha ta ta mia mai hu ta ba pan hai de ba. NUG ta tla li ze li le ta pha ta ta mia mai ka ta ba. Sian ta mia vaw mai ka ba. Nama pan hai sa sa za. Chi le tla le pha nei ta a hao ve mia mai ka ba i o, nama pan hai sa sa za. A hao ve mia mai ka o. Nama pan hai chi vâ la cha le he. Keimo ta ta ma fi aw. Ra sei la mia vaw kha za mia pi chi le he. Pakha ma nama tha chi kha se. Pakha vâ a ao li vâ ta, mia thi khai ra cha ve. Pakha vâ mia dau khin le ka ta, ama zai ra cha ve. Keimo ta ta ma fi aw, keimo ta ta ma fi aw. Cha po la ma cha, mei phian ta ra cha ta ra seng a cha, a thu to ta cha ta ma fi aw. Cha vâ cha ta, he liata a cha vaw pi a vaw pi he. Ama ta ta sâ si ba ve. Ama ta ta sâ si nga ve. Chaki zy, chandai zy, rai zy, sâ a si chi tu di ka, vaw chu am ha, vaw le va am ha, vaw paru va am ha. Ata nei le ta ka a hao ve a cha ta nama pan hai. A hao ve a cha ta nama pan hai si ko. Le la lai ra le ta, keimo si si rei ke ta, sa kha tei thei pa ta. He liata i ho hi ta, ama ta ta ke nga li, ama ta ta si nga li. A hao ve mia vaw paru va, a hao ve mia vaw chu. He le i an ta ma lo hi. Ama ta ta sâ si nga ba li vâ. Sâ sâ si, sâ ama sie chi liata, vaw chu, ni a tah vâ. Chandai zy ta sie rai zy khei vei, a sâ zy nie khei vei. Chaki zy ta hi lei ei hi cha, a sâ zy nie khei vei. Rai zy ta nie khei vei. Kha sâ ma ta nie khei lei vei ei la cha. Te sia hi na, hi na. Hi lei ta hawh ni hi. Keimo râh la cha kha ta ma, a mei pahno na, hawh ni, hawh ni. Ama tah ta sâ a sie ba lei vâ. Mara CDF, keimo ku ta râh ama tai so. Keimo ku ta râh cha ta ra ama sie so. Ama sie na ta, râh cha ta ama sie so. Ama thi sai ta, râh ama cha tlai so. Nei nei kha lei ta, ka bia lei ta aw ta, history lei ta, Mara history lei ta ma aw so. Seina pi chi vâ, mei phian ta râh cha ta ra sie chi vâ, seina pi chi vâ, mei phian ta râh cha ta, ku an ta pi ta, mei tai ta, hna ku tai ta, manu tai ta a pi chi vâ, lu tai ta pi chi vâ. Khati ne ma ta ama râh he a vaw pha ti ta, history ama aw ri so. Cha ma pa cha ra cha. Hi lei ta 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 ei a vaw ta hawh ka ta, ei vaw ta se ei. Mara ri cha pahno na hi. A pahno na ma aw kei cha comment lei vaw cha pai la. Hi ei hawh ta Mara CDF a cha am pi. Hi ei hawh ta CDF Mara cha khei pi. Mei lei râh tai chi vâ lei ta, vaw ao tlu khei pi. Keimo Mara cha pho zy ta, keimo Mara cha pho zy ta, ama tai chi na lei cha, aw zy aw he ku ro ro cha vei. Aw zy aw nga ro cha vei. Chavâ chata Mara CDF nama tha chi kha se, keimo ku ta sie hi. Ama tah ta sâ a sie thei lei vâ, ama tah ta sâ a patu thei lei vâ. Ama cha kei cha, sâ zy za sâ hi. A rei khei vei nama pahno khao ta, sâ zy za sâ hi. Sâ zy pani sâ sâ hi. Pi vei. Bao hna la cha, bao hna la cha. Cha nai ta keimo cha, Mara CDF am thei paru hi. Cha la ta, tu ka lai la phi khei hi. Mo ko ta, he kha tla tla la chariah a du hra hi. Chin pi ne chô liata, chariah a ku ne mai ko la cha, phi thia zo hi. Chariah vâ mi aw la ma ko, aw ri ta ko. Chariah mai ko cha, ma ko, a râh a cha lei vâ cha, ma cha dai aw. A nai ni te ta, chan ta, sian ta, cha bo chô liata, a to ta, bia ri lo, khei khu liata, a cha mai chô pho cha, Mara li le ko nge mai cha, ma cha dai aw. Ama râh cha, Chin râh cha, na mong ki ama râh la cha. Chin râh cha na mong ki ha la a cha. Chavâ chata, ama râh cha, na mong ki a mei hu ra cha. Chin pi ne cha, na mong ki. Chin râh chô liata ao ma ko keimo râh la cha. Kha kha, ma pahno aw.